สวัสดีครับ สวัสดีครับ Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tcuh gaˇ ve, awˬ hk'aw lo tcuh gaˇ ve htaꞈ nawˬ a loˍ te cawˇ ve hk'e hpehꞈ htaˇ, nawˬ sheh k'ai leh laˬ laˇ-oˆ sheˍ. Nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˉ ve hk'aw lo tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo ce, nawˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ leh bon shiˉ maˇ lawˬ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh kaˇ awˬ hk'aw lo teꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ, G'uiˬsha kanˉ hk'a biˇ-oˬ, lawˬ kawˇ la yoˬ. Maˇ gaˬ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ pui gaˇ leh maˇ pui ve, k'ai kuˬ maˇ cawˬ ve chaw, dawˇ tuˬ gaˇ tuˬ chehˇ ve chaw, kaꞈ haˍ g'awˇ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ ve laꞈ sheh chi piˇ leh, tawˇ piˇ dawˬ piˇ, haꞈ k'aˉ piˇ, bon naꞈ piˇ tuˬ lawˬ kawˇ-oˬ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ ve nyi ma geh, nawˬ ve yawˇ gaˬ la tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi, gaˬ ve geh chaw ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh, hk'a dehꞈ na viˉ la g'a leh caˇ ve a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ sheh k'ai leh maˍ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ chiˇ k'ai k'o lawˬ ve, Aˍmenˍ. K'oˆ jaˇ ve yoˬ, a sheh k'o k'o k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ tuˬ gaˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ tiˉ dawˇ nyi leh, yawˇ tiˉ te leh, yawˇ tiˉ k'oˆ tuˬ leh, yawˇ tiˉ te k'ai ve, yawˇ tiˉ dawˇ nyi leh, yawˇ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e yawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e teˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ htaꞈ, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ, g'a pa g'a taˇ g'a peuˬ g'a taˇ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ leh, g'a hpaˇ g'a g'a a loˍ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te ve chi ve cawˇ maˇ cawˇ maˇ g'a ve chi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ lo yawˇ te ve chi ve htaꞈ, yawˇ k'ai chehˇ ve chi htaꞈ maˇ cawˇ ve htaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aˇ shiˍ ve htaꞈ yawˇ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e te teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve, yawˇ ve te kuiˬ chi ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ yaꞈ maˇ teˇ maˇ te leh pa taw, yawˇ ve paw le, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ k'oˆ loˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh, oˇ ve a loˍ te pa taw, awˬ leh meuˇ ve hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a ve k'oˆ piˇ jaˇ. Suh ve tuˬ ve gaˬ ve awˬ hk'aw lo ceuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, tuˬ ha maˇ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ chi ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ te pa taw, chi ma k'awˇ ma, maˍ piˇ shiˍ piˇ ve nyi k'ai ve tcuh htaꞈ maˇ k'ai pa taw, yawˇ ve hk'e tuˬ htaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a sheh g'aw k'ai taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ lehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ mvuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve laˇ ve yoˬ. Tuˉ taˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, nawˬ ve chi hk'e tcuh k'ai leh, nyi ma hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ leh k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, chi hk'e maˇ k'oˆ kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ chi ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ jeꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ jeꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, jeꞈ leh k'oˆ ve chi ve htaꞈ ca nyi leh, mvuhˇ hk'oˆ teˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ve uiˍ ve le. Hk'aˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ ve awˬ mawˇ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ ve awˬ mawˇ hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui suh ve tuˬ dawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu ve yaˇ hpehꞈ ve le k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ, jeꞈ leh k'oˆ ve chi ve awˬ laꞈ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ k'o kaꞈ, a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, chaˉ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'oˆ teˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve jeꞈ leh k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ tuˬ ve, jeꞈ leh k'oˆ ve chaw g'awˬ dawˆ tehˇ leh awˬ hk'aw leh g'awˬ te cawˇ tehˇ g'awˬ te naˆ tehˇ leh nyi-e yuˬ ve te k'o, mvuhˇ hkiˆ kaˆ hkehˇ teˇ kaꞈ hpehꞈ, mvuhˇ hk'oˆ teˇ kaꞈ hpehꞈ, teˇ pawˆ hk'aˇ tuˬ tehˇ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yehˬ teˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai mawˬ k'ai teˇ hpaˍ a htoꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve jeˬ tehˆ chi ve lehˬ, jeˬ tehˆ te shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, jeˬ tehˆ teˇ chi ve awˬ hk'aw leh g'awˬ loˍ a leh chi suh suh te leh awˉ k'awꞈ a leh awˬ hk'aw leh nyi ma shiˍ te a gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve jeˬ tehˆ chi awˬ hk'aw leh g'uˇ ehˍ te leh jeˬ shiˍ k'awꞈ te leh bawˆ bawˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve jeˬ tehˆ chi awˬ hk'aw k'awꞈ te leh, mvuhˇ hk'aw iˉ kaˆ k'awꞈ caˇ jeˬ tehˆ chi ve awˬ hk'aw leh, g'uˇ mvuhˇ k'oˍ lonˉ k'awꞈ te a kaꞈ hpehꞈ ve jeˬ tehˆ chi ve awˬ hk'aw leh, k'oˆ ve, liꞈ kiˇ shiˍ, maꞈ u shiˍ, jiꞈ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ te kaꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a hpehꞈ ve jeˬ tehˆ chi ve. Jeˬ tehˆ chi ve yawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, jeˬ tehˆ lo mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ oˬ ve htaꞈ g'a lo mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ lehˬ, jeˬ tehˆ chi ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ a ve hk'e te tcuh ve, jeˬ tehˆ chi hk'aˬ hk'e te mvuhˇ hk'oˆ a gaˇ kaꞈ oˇ hk'e te g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jeˬ tehˆ k'oˆ ve lehˬ, mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ k'awꞈ te a, hteˇ te a, mehˆ g'aˇ te a, awˬ hk'aw k'awꞈ te a, kaꞈ k'awꞈ k'oˆ kaꞈ te, mehˆ kaꞈ chehˇ te a, awˬ hk'aw kaꞈ chehˇ te a k'oˆ leh, jeˬ tehˆ chi mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ laˇ ve. Jeˬ tehˆ chi ve mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ chi ve htaꞈ chi hk'e te a, oˇ hk'e te a k'oˆ maˇ, chi hk'e te a, oˇ hk'e te a k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ cawˬ, jeˬ tehˆ chi htaꞈ hk'e te a, oˇ hk'e te a k'oˆ leh, awˉ leh cawˬ te awˬ k'ai leh k'oˆ te leh, chaw hui chaw g'a kaꞈ te leh, jiˬ hkuˇ kaꞈ ta kaꞈ hk'e leh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a te leh nyi hk'e tuˬ hk'a hk'e teˇ yaꞈ teˇ kaꞈ te g'a ve, chi ve aꞈ te yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ piˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e ve le? Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ te-o, ngaˬ ve a loˍ maˇ te-o, ngaˬ ve cuˇ yiˍ maˇ te-o, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha ve a loˍ te ve hk'e ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh piˇ tuˬ loˍ ve pa, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ to G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le? Caˇ hk'awꞈ hk'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Shu mawˇ hk'aw cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Shu mawˇ shehˉ daꞈ ve maˇ cawˇ ve, hteˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te ve htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Hk'e te ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇ shiˍ dawˬ ve htaꞈ kaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, miˬ awˬ liˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve, hteˇ ve htaꞈ te ve, cawˇ ve htaꞈ te ve, ha lehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw te ve, shu awˬ bon cawˬ tuˬ, g'aˇ ve awˬ bon cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ la tuˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ te cawˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te yaˇ, shu hk'aˬ hk'e caˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te caˇ puiˉ ve, daiˍ laˇ piˇ. Daiˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui ca ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ ve caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a lehˬ, hk'a piˇ hk'a lawꞈ caˍ piˇ kaꞈ nyi ma caˇ. Ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui cawˬ maˇ hpehꞈ chi ve htaꞈ jawˇmawˇ ve tuˉ taˆ kuiˬ ve, hk'a pehˇ ve miˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ tuˉ taˆ kuiˬ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ leh g'awˇ caˇ g'awˇ paˍ kuiˬ ve ceh caˇ leh, a shaꞈ teꞈ chi a kehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, oˇ mvuhˇ miˬ teˇ miˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a ve, g'awˇ caˇ taˇ tuˬ tuˉ taˆ kuiˬ caˇ ve teˇ hpaˍ kehˉ awˬ shaˍ htaˇ kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ leh, oˇ ve kehˉ kaꞈ cuˇ yiˍ laꞈ lehˉ ve dawˇ tcuhˆ taˉ ve dawˇ, dawˇ hpu naˉ ve dawˇ, tawˇ naˉ ve hk'a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a g'a ve, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve, chi hk'e ve teˇ yanˇ, laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, k'ai ve hkawˇ maˇ k'oˆ, k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha a loˍ hpehꞈ piˇ-a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ cawˬ tcuh ve tuˬ loˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ, g'a te caˇ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hui ve kanˉ te ve, yaꞈ k'a hk'aw haꞈ shaˉ ve, shehˍ ma ve shehˍ hpaˇ te ve, yaˇ te ve yaˇ te cawˇ ve, yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, awˬ e hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ, awˬ pa hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ nyi taˍ leh teˇ nyi teˇ naˉ leh, teˇ kawˇ shiˍ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi ve, teˇ kawˇ shiˍ ve awˬ e leh teˇ kawˇ shiˍ ve awˬ pi k'oˆ ve awˬ yawˇ ve teˇ kawˇ shiˍ chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ te cawˇ ve, k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ teˇ shehˍ k'ai leh shehˍ baˬ shiˍ baˬ ve, hk'e k'o yawˇ ve teˇ kawˇ shiˍ ve teˇ kawˇ shiˍ chi ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca pa taw a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ peuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ pa htaꞈ ngaˬ hui jeˬ tehˆ ve hpehꞈ pa taw, hk'aw lo hpu teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ nawˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, yaˇ k'oˆ ve lehˬ Awˬ pa hkawˇ na g'a leh, yaˇ k'oˆ ve lehˬ Awˬ pa lehˬ awˬ yaˇ htaꞈ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Awˬ pa hkawˇ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jeˬ tehˆ k'oˆ ve lehˬ, jeˬ tehˆ teˇ shehˍ hpu teˇ shehˍ hpaˇ awˬ htaꞈ a loˍ htaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, jeˬ tehˆ k'oˆ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ la leh, i tuˬ ve hpu g'uˇ kaˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ la ve. Jeˬ tehˆ k'oˆ ve chi ve lehˬ, chi hk'e te suhˉ nawˬ pehˇ hpu te leh caˇ caˇ tuˬ te ve kaꞈ, cawˇ kuiˬ teˇ hk'awꞈ te k'o, shu kaꞈ maˇ g'a awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ te ve kaꞈ, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ te leh, tuˉ ve paˍ leh tuˉ ve chehˇ leh G'uiˬsha hk'a maˇ ca tuˬ ceh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Jeˬ tehˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw hk'a daꞈ jaˇ ve tuˉ kaꞈ tehꞈ te ve nyi a leh nyi sha lo loꞈ te leh tehꞈ ve teˇ yanˇ k'o, shu kaꞈ g'uˇ gaˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve shu teˇ yanˇ k'o, neˇ haiˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw chi teˇ yanˇ k'o, ha lehˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha a loˍ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'ai ve ngaˬ hui hk'aˬ teˇ ti chehˇ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve ngaˬ hui hk'aˬ teˇ ti awˬ hk'aw teˇ hk'aˇ te caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to teˇ tu ma awˬ hk'aw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh, a piˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ geh awˬ hk'aw tawˇ k'oˆ k'oˆ ve shaꞈ. A pehˬ kaꞈ pawˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, a pa taw chi tuˬ ve awˬ bon jaˇ ve teˇ geh kaꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve yawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a, naˍ baꞈ te maˇ te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ laˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ teˇ tuˬ ve awˬ pon shehˍ hpaˇ ve teˇ ceuˬ leh g'a shehˍ hpaˇ laˇ. Maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw htaˇ maˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui maˇ puiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'e awˬ chiˇ mvuh puiˉ la ve lehˬ, nawˬ uiˍ la leh nawˬ htaꞈ yonˍ ve maˇ maˇ uiˍ la tuˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ shehˍ hpaˇ leh htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Awˬ bon piˇ laˇ leh shehˍ hpaˇ laˇ shehˍ hpaˇ tuˬ ve shu tuˬ ve awˬ meh taˇ cawˇ, awˬ hk'aw lo ve awˬ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ ve.